Uti, itu baju dibuka, Uti. Ya. Beda, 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 urung beda. Anyes, anyes. Beda, beda. Urung beda rada bui. Iki mau lagune kalau beda. Weh, sudah jam, sudah jam. Jam, jam. Wah, ganti. Banjir, jalannya. Ya. Pacak gulune miring, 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 miring. Pacak gulune miring. Miring, miring. Miring, miring, miring. Wah, beng beng. Oyong beng nih. Pacak gulune. Ayo, weh. Jengkeng. Jengkeng orang rumah. Iya, Pak. Orang jengkeng orang Padungan. Ayo, terus, terus, lanjut. Salam, Mister. Lanjut, kendange, ayo, lanjut. Pacak gulune paling. Ayo. Terima kasih atas sawerannya. Untuk ibu-ibu, mudah-mudahan diberikan rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih bapaknya, bundanya Umi Riti. Mudah-mudahan rezeki yang banyak. Akeh-akeh. Anu, cakilan, cakilan. Cakilan dia, cakilan. Adi. Gerakan. Gerakan. Hei. Kon mundur, kon mundur, kon.